Moin, moin un vun Harten willkamen to de Plattcast Kulturtipps för November, snackt vun Thorsten Börnsen. Vun'n 7. bit to'n 13. November gifft dat dat 9. Mal in Eckernföör de plattdüütschen Kulturdaag. Losgahn deit dat an'n 7. November Klock 10 in de Sankt-Nikolai-Kark. Dor gifft 't en plattdüütschen Gottesdeenst. Wieder geiht 't in de Scholen. Karin Strohbeen-Hansen stellt ehr Projekt an de Richard-Vosgerau-School vör, mit dat se Schöler mit en Woortmemory Platt bibringen deit. Lüüd, de in Kinnergoorn oder Grundscholen arbeiden doot, köönt sik bi'n Seminar vun Marianne Ehlers un Renate Poggensee an'n Mittwoch, den 10. November, Klock 3 in'n Raatssaal in Eckernföör slau maken. Un wer denn noch Lust hett, kann Klock 8 to'n Doppelkonzert kamen vun Lars-Luis Linek, de dor Mundharmonika un Gitarr spelen deit, un dat Trio Tastee. An'n 7. November Klock 8 speelt in'n Warkhoff in Lübeck Tito un Tarantula. De hett egentlich mal anfungen as en Spaaßprojekt un kümmt ut L.A. Se maakt Tex-Mex oder Wüstenrock, de sik üm Monsters, Moord un Dootslag dreiht. De Titel vun ehr föffte Platte, Back to Darkness, is also Programm. Bekannt sünd se ok dorför, dat achter ehr Liveshow ordig Kawumm sitten deit. Sien Fans nöömt Shantel King of Balkan Pop, de en Verbinnung ut Balkanmusik un verscheden europääschen Stilrichten is. En Audienz bi König Shantel kann een an'n 6. November in't Grünspan in Hamborg kriegen. Dor pett he op mit sien Bucovina Club. Middewiel is he al bi dat drütte Album mit düssen Naam. Leder vun de nie Platte kann een sik op dat Konzert anhören. Bekannt maakt hebbt em Stücken as Bucovina, Disko Partizani, Disko Boy oder Citizen of Planet Paprika. Jamila, Naisha un Kerim kamen ut Afghanistan un Ghana. Ut ünnerscheedlichen Grünnen mööt se weg ut ehr Heimat. Op ehren Weg na Europa drapen se sik. Wat dorbi rutsuern deit, dorüm geiht dat in dat Theaterstück SOS for Human Rights. Dat Stück warrt opföhrt in Tosamenhang mit de Gala Jugendliche ohne Grenzen. Ünner dat Motto „Wir sind gekommen, um zu bleiben, und gehen nicht mehr weg“. Snacken kann een ok noch mit de jungen Lüüd, un twoors in Ansluss an de Opföhren an'n 19. November Klock 11 in't Polittbüro in Hamborg. Dat weren de Plattcast Kulturtipps för November, snackt vun Thorsten Börnsen.